منی مرچگیں روچ۔ آزمانکار جلیل فیض۔ مرچی من سہب ءَ سک مہلہ واب ءَ پاد اتکاں، داں منی مرچگیں روچ چہ زیئیں روچ ءَ گہتر بہ بیت۔ لہتے کار ہستاں کہ کنگی آں۔ من وتی دل ءَ بادشاہے آں۔ منی بستار باز انت۔ منی ذمہ واری ایش ات کہ لہتیں ہاسیں کار بکناں۔ منا گچین کنگی انت کہ منی مرچگیں روچ چون بگوزیت۔ مرچی ہور گوارگ ءِ سوب ءَ من مدتے گلہ و زاری بکناں یا اے سوب ءَ کہ درچک و دار مپت ءَ سیراب باں، ہدا ءِ شکر ءَ بگراں۔ منی گورا باز زر نیست۔ مرچی من باز زر نہ بیگ ءِ ہاترا بے تاہیر بباں یا اے گپ ءَ گل بباں کہ من ءَ اینچو زر ہست کہ من وتی زندی بندریں آسراتیاں سرجم کت نہ کناں۔ مرچی من کمو ژند و پنداں، سر ہوں درد کنگا انت۔ اے بابت ءَ کمو نرنڈ و کرنڈ بکناں یا زندگاں وتی زند ءِ ہمک کترہ ءَ گوں شادہی بگوازیناں۔ مرچی من ہما آسراتی کہ منی پت و ماتاں منا نداتہ بیتگاں، ارمانیگ و بژنیگ بباں یا آہاں منا اے دنیا ءَ آورتگ پیداک کتگ و منا موہ اش داتگ کہ من زندے بگوازیناں، آہانی دستا بچکاں۔ مرچی من گلاب ءِ پل ءِ کنٹگانی ہاترا گریت کناں یا ہما کنٹگے کہ گلاب ءِ پل ءَ ہمراہداری کنگا ایں، پہ آہاں گل بباں۔ مرچی من پہ وتی دوستانی کمی ءِ سوب ءَ پریشان بباں یا پہ نوکیں دوستے درگیجگ ءَ جہد بکناں۔ مرچی من کار ءَ نہ روگ ءَ نیمونے جوڑ بکناں یا برواں کار و روزگارے ءَ سر بگراں۔ مرچی من دلگران بباں کہ لوگ ءِ درہیں کار منی سرا انت یا ہدا ءَ منا پناہگاہے داتگ، وشی بماراں۔ منی مرچگیں روچ منی دیما انت۔ منی ودارا انت، داں آئی ءَ بسازاں، جوڑے بکناں۔ منی مرچگیں روچ منی دستا انت، ہر وڑے بکناں، سازتے کناں، ہر وڑے بلوٹاں، ہما وڑے کت کناں۔ ہلاس۔